Kaels doot wier lastig. In zelfstandige naamwöörd hebbe wi in Twents dree woordgeslachten. Mannelik, vrouwelik en onziedig. Het is eigelik veural bie de mannelike wöörd det lastig is, want, zoals altied, de kaels doot wier lastig. Het woord kael, bijvoorbeeld, is een mannelik woord. Det hoof altied neet, want het biologische geslacht hoof neet altied hetzelfde te wean als het woordgeslacht. Een man is nen kael, mit een N derachter. De man is 'n kael. Dat is een ofkorting van den, denk ik nog. Deze man is dissen kael, mit een N derachter. Die man is den kael. Maar het hef ook invloed op de bijvoeglijke naamwöörd. Een grote man is nen groten kael. En die grote man is den groten kael. Dus den N heurt der altied achter. Behalve a'j 't verkleint. Want dan wordt het in één keer een onziedig woord. Een kaelke. Niet nen kaelke, maar een kaelke. Een groot kaelke. Good onthaolen. Volgende week een oude huring.